Diil çoktan bän tanıdım, ani meleklär, angellär, gagauz traktorcuları. Sabaalän götürdüynän kızımı şkolaya, okula, vardı biraz zamanım işä gidincä. Da düşündüm, gideyim Komratın kenarına, kasabanın dışısına, dua edeyim. Oturayım arabada yalnız yarım saat, Bibliya, İncili okuyup, dua edip, sora evä gidecäm da işä gidecäm. Komratın kenarına çıktım, bir kıra yollandım. Orada yol yoktu, bölä topraktan yol. 100 metra kara yoldan, şosedän oraya gidip, durguttum arabamı, durguttum. Gözäl vakıt geçirdim, dua ettim, okudum da geeri yollanmaa istedim. Arabamı çevireräk o yolda, taman çamur vardı, batak, arabanın tekerlekleri kaldı bir erdä da dönerlär, araba da gitmeer. Bän denedim ölä dä, bölä dä, ama hiçbir şey olmêêr. O zaman bän dua ettim taa bir kerä. Bu sıra halis inandım, zerä bendä vardı bir problema, da dua ettim: "Allahım, yalvarêrım, İisus Hristos, yardım et." Geçti 2 minut. Kırlardan bana yaklaştı bir, kapu açıldı. Bir adam gagauzça sordu: "Ne bä, kaldın burada mı? Yardım edeyim mi sana?" Bu adam çekti benim maşinamı taa ii yola kadar. Bölä bän annadım, gördüm Allahın kaavi kuvedini hem elini. O işitti duamı da yolladı birisini bana yardım etsin. Allah işider duaları, bu ilk urok, ilk ders, ani bän alêrım bu istoriyadan. İkinci, Allah herzaman işider, ama kimi kerä cuvap verer taa sora. Ya da bizi beklettirip ölä ya da yok cuvabı verer. Ne dä olsa, Allah herzaman yanımızda. Eer o zorluk kalaydı taa çok, bän orada duraydım o kırda taa saatlarca, o zaman da Allah yanımda olacek. Ama bu sıra Allah istedi bän göreyim onun elini bu türlü. Şindi biz dua ederiz Allaha, siz dä dua edersiniz. İsteersiniz, o zorluk var, bu zorluk, biri hastalanmış, birisindä ayledä zorluklar, ilişkilerdä, birisindä iş yok, birisindä para zorlukları, türlü-türlü zorluklar, binnärcä, milionnarca. Allah işider her gün milionnarca insannardan. Da o cuvap verer hepsinä. Kim inanêr ona, kim sever onu, o işider onnarı. Ama cuvap verer türlü-türlü. Var cuvap ölä, şindi yardım geler. Var cuvap beklä biraz. Hem var cuvap yok, bu iş sana şindi diil lääzım. Ne cuvabı da olsa, biz Allahı hep o kadar sevelim lääzım. Zerä ne dä yapsa o, o bizim iiliimiz için. O hep o kadar iilik bizä verer, onun kararları. O herzaman iidir, herzaman sevgidir. Sevgili dostlar, inanın ona, dua edin ona, avşam sabaa. Tutun aklınızda. Ani siz arabaylan kaldınız batak içindä mi? Osa siz evdä misiniz? İştä misiniz? Zorluklarda mısınız? Cenktä misiniz? O işider. O yanınızda. O brakmayacek sizi. Bibliyada yazılı: "Kim geler bana, onu kovalamayacam bendän uzaa."